Ye makuiltika tonali, ahsikeh in istaktlatlakah. Ompa Tlakopan kaltsalan oualahkeh iwan ye omokaukeh. Tiknekiah tikinkixtiskeh in ichantsinko in Axayakatsin, yese totlahtokatsin otechmolhuilihkeh in amo. Au, in axkan pano miek techtlanipachohkeh. Inon tlakatl itoka Ton Elnato kimotsolo totlahtokatsin Moteksumatsin Xokoyotsin. Kihtoa in se mexihkatl itoka Kuaupopoka okimikti se kaxtilan tlakatl. Iwan, ha, melauak. Kuaupopoka kimotsolo se koyotlakatl iwan satepan kikechkoton. Inon okichiu san inik techmachtis in chontalakah san tlatlakah, amo teteu. Tel totlahtokatsin Moteksumatsin kimihtalhui: Kema, teteu. Ipal inin pano, in Malintse Elnato kimotsolo totlahtokatsin. Axkan kitemohtikateh in Kuaupopoka. Kinekih in walas nikan Mexiko Tenochtitlan, inik kimakaskeh in tetl, in kuauitl. Iwan Moteksumatsin ahtle kimihtalhuia, san kinkaki, san kinnahuatilmati. Noihki, inohkeh chontalakah kitlahtlanihkeh in kostik toteokuitlau. Kihtoah in kinekih mochi kostik toteokuitlau. In uehkau kiuikah, iwan ihkuak ahsi Tenochtitlan, in koyotlakah osomahteu motlalotikisaskeh. Satepan, teokuitlaltiah. Kipoloah iix inesia in kostik teokuitlaixpan. Axkan, san tikchiah in Kuaupopoka walau, iwan techpaleuia, inik tikyautlaskeh inohkeh chontalakah. Ipampa, manel ayak kihtoa, tikmatih in totlahtokatsin momautitsinohtika. Iwan tehuantin, in ipilhuantsintsin in Tonatiu, totech moneki titeyautlaskeh, inik yehuatl, iwan inik Tenochtitlan.